ହାଏ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଆମେ ଆସିଛୁଁ ଶିବରାତ୍ରି ଦିନ, ଇଟା ସକାଳେ ମନ୍ଦିରକେ ଆସିଛୁଁ, ଆରୁଷ ଆଉ ମୁଇଁ। ଇଟା ମନ୍ଦିର ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ଭିଡ଼ ଅଛେ ଆଜି ଶିବରାତ୍ରି ଲାଗି। ଆପଣମାନେ ତ ଜାନିଥିବେ, ଶିବରାତ୍ରିରେ ବହୁତ ଭିଡ଼ ହେସି ମନ୍ଦିର। କିନ୍ତୁ ନୂଆପଡ଼ାରେ ଚାରିଟା ପାଞ୍ଚଟା ମନ୍ଦିର ଅଛେ ବୋଲିକିରି ବେଶୀ ନାଇଁ, ଚଲବା ଠିକ୍, ଏତେ ଭିଡ଼ ନାଇଁନ, ସବୁ ଡିଭାଇଡ଼ ହେଇଯାଇଛନ୍। ଆଉ ମୁଇଁ ଟିକେ ଲେଟ୍ରେ ଗଲି ନା, ସେଥିର୍ଲାଗି ଟିକେ ମେଲା ବି ଥିଲା। ଜାଣିକି ଲେଟ୍ରେ ଗଲି, ଭଲସେ ଟିକେ ପୂଜା କରିହେବା ବୋଲି। ବେଶୀ ଭିଡ଼ ଭାଡ଼ ଥିସି ନା, ଠେଲା ପେଲା ହେଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଏଇଟା ମୁଇଁ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ଯାଇକିରି ଏଇଟା ଚଉରାରେ ଫାଷ୍ଟ ଦୀପ ଲଗାଲି। ମନ୍ଦିର ଏଇଟା ନୂଆପଡ଼ାର ମନ୍ଦିର, ଆମର ଘର ପାଖେ ଏକା ମନ୍ଦିର ଅଛେ, ବେଶୀ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ନାଇଁନ, ବେଶୀ ଦୂର ନାଇଁନ। ବାବୁ ମତେ ପୁରା କେଚ୍ କେଚ୍ କରିଦଉଥିଲା ବାଜା ବଜାବାର୍ ଲାଗି। ମୁଇଁ ତାକେ ଏକା ଟିକେ ୱେଟ୍ କର, ଟିକେ ପୂଜା କରିଦେସିଁ, ତାପରେ ଯିମା ବୋଲି କହେଲି ଏଇଟା। ଆଉ ତାକେ ବାଜା ବଜାବାର୍ ବେଶୀ ପସନ୍ଦ ତ, ମନ୍ଦିର ଗଲେ ଖାଲି ବାଜା ବଜାମି, ବାଜା ବଜାମି ବୋଲି କିଚ୍ କିଚ୍ କରୁଥିସି। ଏଇଟା ମୁଇଁ ଚଉରାରେ ଜଷ୍ଟ ପୂଜା କରି ସାରିଲି, ଏଇଟା ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ମନ୍ଦିରକେ ଏଣ୍ଟ୍ରି କରିକିରି। ଆପଣମାନେ ତ କେନ୍ତା ପୂଜା କରସନ୍ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଜାନି, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ମୋରଟା ଏଟା ଶୋ କରୁଛେ, ଦେଖିବେ। ଆପଣମାନେ ଟିକେ ଲାଇକ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଟିକେ କରବେ ଭିଡ଼ିଓକେ ଦେଖିକିରି। ମୁଇଁ ଫାଷ୍ଟ ତ ଭିତରକେ ନାଇଁ ଯାଏ ତାଲି, ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ମନ୍ଦିରରେ ପହିଲା ମୁଇଁ ମନ୍ଦିରର ଚାରିଆଡ଼େ ଯେନ୍ ଥିସନ୍ ଗଣେଶ, କାର୍ତ୍ତିକ, ପାର୍ବତୀ, ସେଠାନେ ମୁଇଁ ସେନ ଫାଷ୍ଟ ପୂଜା କରସିଁ ଯାଇକିରି। ଏବେ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଯାଉଛେଁ, ଦେଖୁନ୍, ମନ୍ଦିରର ଚାରିଆଡ଼େ ଯେନ୍ ଠାକୁର ଥିସନ୍, ସେନ ପୂଜା କରୁଛେଁ। ଏଇଟା ମୁଇଁ ଗଣେଶ, ଏଇଟା ଗଣେଶ ଠାକୁର। ଗଣେଶ ଠାକୁର ଏଇଟା ପୂଜା କରୁଛେଁ ମୁଇଁ। ଆଉ ତାପରେ ଯିମି, କାର୍ତ୍ତିକ ଅଛନ୍ ସିଆଡ଼େ। ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ପୂଜା କରସନ୍, ଦେଖୁନ୍ ମୁଇଁ କେନ୍ତା କରସିଁ ପୂଜା। ବହୁତ ଜଣ ଅଛନ୍, ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ମନ୍ଦିରକେ ଏକା ଯାଇକିରି ପୂଜା କରସନ୍, କିନ୍ତୁ ମତେ ଫାଷ୍ଟ ଇଆଡ଼େ ପୂଜା କରିକିରି ଭିତରକେ ଗଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ସେ କାର୍ତ୍ତିକ ଠାକୁର ଇନ ଅଛନ୍, ଇନ ମୁଇଁ ପୂଜା କରୁଛେଁ ଏଇଟା। ତାପରେ ସିଆଡ଼କେ ଲାଷ୍ଟକେ, ଆକ୍ଚୁଆଲି ମନ୍ଦିର ଛୋଟ ବୋଲିକିରି ତିନିଟା ଠାକୁର ମୂର୍ତ୍ତି ଦେଇଛନ୍। ସିଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ପାର୍ବତୀ ଅଛନ୍। ତାପରେ ସେନ ମୁଇଁ ଦୀପ ଦେଇକିରି ଧୂପକାଠି ଦେଇଦେସି। ଆଉ ତାପରେ ବାବୁ ଏଇଟା ହରବର ହେଇଯାଉଛେ, ମତେ ଏଇଟା ପୂଜା ବି କରି ନାଇଁ ଦେବାର ଭଲସେ, ମାମା ଚାଲ ବାଜା ବଜାମା, ବାଜା ବଜାମା ବୋଲିକିରି। ଆଉ ଏବେ ମୁଇଁ ସାରିଲି, ଏଇଟା ପାର୍ବତୀ ପାଖେ ପୂଜା କରି ସାରିଲି। ଏବେ ମୁଇଁ ମନ୍ଦିରର ଭିତରକେ ଯିବି। ଏଇଟା ବୃଷଭ ଠାନେ ଅଛେ ମୁଇଁ। ଆଉ ବୃଷଭ ପାଖେ ଦୀପ ଦେଇକିରି, ଦୀପ ଟିକେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ ବାହାରୁ। ଭିତରେ ଦୀପ ଏଲାଉ ନାଇଁ କରବାର୍, ବାହାରେ ଏକା ଲଗ କହୁଛନ୍ ବୋଲି ବାହାରେ ମୁଇଁ ଦୀପ ଲଗେଇ ଦେଇଛେଁ। ଏଇଟା ମନ୍ଦିର ଭିତରକେ ଗଲି, ଆଉ ନନା ବସିଛନ୍। ଏଇଟା ପୂଜା କରବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ବି ବସଲି। ଏଇଟା ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗଲା, ଠାକୁର ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ସେ ଦର୍ଶନ କରି ହେଲା, ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ଶିବରାତ୍ରିଟା ଏଇଥର। ବେଶୀ ଭିଡ଼ ବି ନାଇଁ ଥାଇ ଯେ ଭଲସେ ପୂଜା କରି ହେଲା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଆମେ ପୂଜା କରୁଛୁଁ ଭିତରକେ ଯାଇକିନା। ଶିବ ମନ୍ଦିର ତ ଏନ୍ତା ବି ଛୋଟ୍ ଥିସି, ବାକି ମୁଇଁ ପୂଜା କଲା ବେଲେ ବାହାରେ ବି ବହୁତ ଜଣ ଠିଆ ହେଇଥିଲେ, ବହୁତ ଭିଡ଼ ଥିଲେ। ପୂଜା କରବାର୍ ଲାଗି ସବେ ୱେଟ୍ କରିଛନ୍। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ନନା ପୂଜା କରୁଛନ୍। ବାବୁ ବି ଆମର୍ ବସିଛେ ମୋର୍ ପାଖେ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଗକେ କାଣା କାଣା ହଉଛେ ଯେ। ନଡ଼ିଆ ଆମର୍ ଦେଖୁନ୍, ପଚା ଟିକେ ବାହାରିଗଲା। ଏଇଟା ଆମେ ପଲେଇ ଆଇଲୁ ରାଧାକୃଷ୍ଣ ମନ୍ଦିର। ଶିବ ମନ୍ଦିର ଯେନ୍ ପୂଜା କଲି ନା, ତାର୍ ସାମ୍ନାରେ ହିଁ ଇ ମନ୍ଦିରଟା ଅଛେ। ମାନେ ଗୁଟେ ଗେଟ୍ ଭିତରେ ଏକା, ଗୁଟେ ଏଣ୍ଟ୍ରି ଗେଟ୍, ବାକି ସାମ୍ନା ସାମ୍ନି ମନ୍ଦିର ଅଛେ। ଇନେ ଦେଖୁନ୍, ଜଗନ୍ନାଥ ଅଛନ୍ ଠାକୁର, ତାପରେ ରାଧାକୃଷ୍ଣ ଅଛନ୍, ତାରପରେ ସାଇଡ୍କେ ନା ହନୁମାନ, ହରେ କୃଷ୍ଣର ଫଟୋ ଅଛେ। ମୁଇଁ ସବୁ ଠାକୁରକେ ଟିକେ ଟିକେ ପୂଜା କଲି। ଏଟା ଜଗନ୍ନାଥକେ ପୂଜା କରିଦଉଛେଁ। ପୂଜା କଲି, ଦୀପ ଲଗାଲି। ଇ ମନ୍ଦିରଟା କିନ୍ତୁ ବହୁତ ବଡ଼ ହେଇଛେ, ରାଧାକୃଷ୍ଣ ମନ୍ଦିର, ଆଉ ବହୁତ ଭଲ୍ ବି ଲାଗ୍ସି ଗଲେ ଇନକେ। ଇ ମନ୍ଦିରରେ ନା ଜନ୍ମାଷ୍ଟମୀ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେସି, ମାନେ ବସବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ସ୍ପେସ୍ ଅଛେ, ବହୁତ ଜଣ ଯାଏସନ୍, ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ମନ୍ଦିରରେ ଯାଇକିରି ବସଲେ। ଏଟା ମୁଇଁ ଦୀପ ଲଗେଇଛେଁ ଏଟା ଜଗନ୍ନାଥର ପାଖେ। ଦେଖ ବେଟା। ରେକର୍ଡ଼ିଂ ଚାଲିଛେ ର। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲା, ସେନ ବସିକିରି ଦୀପ ବି ଲଗଉଥିଲି ମୁଇଁ, ପବନ ହଉଥିଲା ଯେ ଦୀପ ଲଗେଇଛେ। ଏବେ ଜଗନ୍ନାଥନ ପୂଜା କରିକିରି ମୁଇଁ ରାଧାକୃଷ୍ଣ ପାଖେ ଦୀପ ଟିକେ ଦେସି। ଆଉ ରାଧାକୃଷ୍ଣ ପାଖେ ତ ଦେଖୁନ୍, ସେ ନନା ବି ନି ଆସିଛନ୍। ସିଆଡ଼େ ଶିବ ମନ୍ଦିର ପାଖେ ରହିଯାଇଥିଲେ ନନା, ଲେଟ୍ କରିଦେଲେ ଆସବାରଟା। ଆମେ ନିଜେ ନିଜେ ଟିକେ ପୂଜା କରିଦେଇଛୁ। ସିଆଡ଼େ ଯିବାର୍ ଲାଗି ବି ହରବର ହଉଥିଲେ, ଆରୁଷର ପାପା ହରବର ହଉଥିଲେ ଯିବାର୍ ଲାଗି। ଏବେ ମୁଇଁ ଦେଖୁନ୍ ଯାଉଛେଁ ରାଧାକୃଷ୍ଣ ପାଖେ, ଆଉ ରାଧାକୃଷ୍ଣ ମନ୍ଦିରରେ ପୂଜା କରିଦେସି। ହନୁମାନ ଅଛନ୍ ସାଇଡ୍ରେ, ଦେଖୁନ୍ ହନୁମାନ ଅଛନ୍। ଏଟା ହନୁମାନ ପାଖେ ଦୀପ ଟିକେ ଦେଲି, ଫୁଲ ଟିକେ ଦେଲି ଏଟା। ଆଉ ଏଟା ରାଧାକୃଷ୍ଣ ମୂର୍ତ୍ତିଟା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିଶେ ପାଖୁ ଦେଖିଲେ। ମନ୍ଦିର ବି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ। ଘର ପାଖଟା ବୋଲି ଆମେ ସବୁବେଳେ ମନ୍ଦିରକେ ଯାଏସୁଁ। ବାବୁ ଆମର ସବୁବେଳେ କିଚ୍ କିଚ୍ କରୁଥିସି, ମାମା ଚାଲ ମନ୍ଦିର ଯିମା, ମନ୍ଦିର ଯିମା, ବାଜା ବଜାମି ବୋଲିକିରି। ଆଉ ଯାଏସି ବି ସେ, ଭଲ୍ ବାଜା ବି ଏବେ ବଜଉଛେ ସେ, ଭଲ୍ ଜାନୁଛେ। ଏଟା ପୂଜା କରିଦେଲି ମୁଇଁ, ଦୀପ ଦେଇ ସାରିଲିନ। ବହୁତ ପାଖେ ଅଛେ ବୋଲିକିରି ଆମକୁ ଟିକେ ସୁବିଧା ଲାଗ୍ସି ଯିବାର୍ ଲାଗି। ବେଶୀ ଦୂର ନାଇଁନ, ଚାଲିକିନା ଗଲେ ବି ହେଇଯାଏସି। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବାବୁ କେନ୍ତା କେଚ୍ କେଚ୍ କରୁଥିଲା ବାଜା ଗିନି ବଜାବାର୍ ଲାଗି, ଏଟା ଗିନି ବଜଉଛେ। ତାକେ ସବୁବେଳେ ଗିନି ବାଜା ଦରକାର, ଭାରି ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ତାର। ଠାକୁର ପ୍ରତି ବହୁତ ଭକ୍ତି ମୋର୍ ଛୁଆର। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବାଜା ବଜଉଛେ। ମନ୍ଦିର ଏଟା ସ୍ପେସ୍ ଦେଖୁନ୍ ଏତେ ଅଛେ, ପୁରା ଏତେ ବହୁତ ଜଣ ବସି ପାରସନ୍, ଭଜନ କରି ପାରସନ୍। ବାବୁ ଏଟା ବଜଉଛେ, ତାକେ ବେଶୀ ପସନ୍ଦ। ସବୁବେଳେ ବାଜା ବଜାମି ବୋଲିକିରି ଘରେ କେଚ୍ କେଚ୍ କରୁଥିସି, ଘରେ ବି ବାଜା ବଜାସି। ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ମୁଇଁ ଦେମି ଭିଡ଼ିଓ।